Let's go! Sir, yes, sir! Hooray! Hooray! Yoo-hoo! Wow! What? Oh my gosh! Let's go! Hey! Help! Help me! Help! Okay, let's go. Let's go! Oh my gosh! Aha! Yeah! Yeah! Hey, you! Hey! Hey, you! Yeah! Oh no! Help me! Help me! Help me! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey! Hey, you! Aha! Hey, what happened? Hey! Oh, oh, I'm sorry, sorry, sorry. Aha! Aha! Let's go! What? Hey, you! Let's go. Yoo-hoo! Hey, you! Yoo-hoo! Come on! Go, go, go! Let's go! What happened? Aha! Let's go! Hooray! Oh no! No, no, no! Uh-oh! Hey, what happened? Yeah! Thank you. Bye. Yay! Hey, you! What? Okay. 1 minute later. Yahoo! Go, go, go! Yeah! Let's go! Oh no! Nope. Help! Oh no! Oh, okay, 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 okay. Oh boy! Aha! Okay, let's go. Aha! Oh, okay, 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 okay. Okay, let's go. No, no, no! Oh no! Huh? Oh no! Oh man! Hey, what happened? Ayu, mari ko khayr, ayu, mari chawle khayr ba. Oh. Okay, okay. Oh, okay, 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 okay. Aha! Aha! A few moments later. Hey, you! Wow! Thank you! Oh, okay, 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 okay. Okay, let's go. Bye-bye. Aha! Yay! Yoo-hoo! Okay, let's go. Oh boy! Oh, okay, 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 okay. Huh? What the hell? Oh man! Oh my gosh! Oh my gosh! What? No way! Aha! Let's go! Oh boy! Yay! Yes, yes! Woo! Holy moly! Hooray! Oh boy! Come on! Yeah! A few moments later. Okay, let's go. Come on! Oh boy! Oh my gosh! Let's go! Hey! Yay! Woohoo! Wow! Oh boy! Aha! Aha! Hooray! Hooray! Okay, let's go. Oh. Yay! Oh! Aha! Come on! Oh my gosh! Wow! Hooray! Hey! Oh! Let's go! Hey, you! Hey! Hooray! Oh, come on! Oh boy! Oh, come on! Let's go! A few moments later. Aha! Come on! Let's go! Come on! What the hell? What? No way! Oh my gosh! Oh no! Hey! Oh boy! Oh my gosh! Come on! Come on! Oh man! Aha! Hey! Hey! Holy moly! Okay, let's go. Ow! Oh my gosh! Aha! Oh boy! Hey! Let's go! A few moments later. Oh! Oh my gosh! Oh no! Aha! Hey, you! Yay! Ooh, what's it? What? Oh my gosh! Oh no! Holy moly! Hey, you! Hey! Oh boy! Oh no! Aha! Woohoo! Wow! Aha! Hey! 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 Huh? Oh no! No, no, no! Aha! Yay! Hey! Woohoo! Oh! Aha! Yeah! Yeah! Aha! Come on! Hello? What? Oh no! Huh? Oh boy! Hooray! Come on! Huh? Aha! What do you mean? No, no, no! No, please! Sorry. Hooray! Thank you. Oh no! Go, go, go! Hello? Oh boy! Okay. Huh? Oh no! Hey! Oh my gosh! Oh boy! Let's go! Hey! What? Oh no! Hey! Holy moly! Oh! Let's go! Holy moly! What? Oh my gosh! Hey! What happened? Oh my gosh! What? Let's go! Yeah! Come on! Let's go! Oh. Ooh, what's it? What the hell? Aha! Come on! Hey, you! Let's go! Oh my gosh! Ooh! Come on! Oh my gosh! Oh no! Oh no! Let's go! What the hell? Oh my gosh! Oh no! Oh man! Huh? What? Let's go! Ooh, what is that? Oh boy! Oh man! Ooh. Holy moly! Oh boy! Yay! Let's go! Come on! Hey! Oh my gosh! Hey! Wow! Let's go! Come on! Aha! Yay! Come on! Okay, let's go. Oh no! Huh? What the hell? Oh my gosh! Yes, yes! Ooh, what's this? Okay. Oh no. What's this? Oh no! Oh no! Wow! Okay. Ooh, what's this? Oh no! No, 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 no! Oh no! Hooray! Huh? Oh no! No, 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 no! No! Hiya! Hey, let go, let go! 何? Uh-oh! Holy moly! 何? No, no, no! No, please! Hey! Oh no! Uh-oh! Oh my gosh! Oh no! Aha! Okay. Wow! Hey, what happened? Oh no. Aha! Ooh, what's this? Oh man! A few moments later. Come on! Wow! Oh man! Wow! Wow! Come on! Wow! Aha! Oh, okay, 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 okay. Aha! Yay! Okay, okay. Okay, let's go. Oh, okay, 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 okay. Oh! Oh my gosh! What? Huh? Oh no! Uh-oh! Here we go! What? Huh? What the hell? Oh no! Hey, what happened? Come on! What? What the hell? No, no, no! Hey, what happened? Okay, let's go. Hey, you! Hey! Oh my gosh! Go, go, go! Yoo-hoo! Come on! Oh boy! Huh? Oh no! What? No way! Oh man! Hey, you! I want this! Oh, okay, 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 okay. Ayu, mari ko hibra, ayu, mari chau, ni khayru ba. Oh boy! Please follow me. Okay, let's go. Go, go, go! Oh, okay, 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 okay. Oh boy! Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Bye-bye! Hooray! Hooray! Go, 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 go! Oh no! Uh-oh! Oh my gosh! Hey! Yes! Help! Help me! Help! Help me! Uh-oh! Ooh, what's this? Wow! Yay! Ooh, yummy, yummy! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey, what happened? Oh no! Uh-oh! 何? Come on! Yummy! Okay. Wow! Wow! Hooray! Hooray! Oh, no, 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 no. Ooh, what's this? Aha! Wow! Okay. Come on! Hello, hello, hello! Wow! Hey, what happened? Help me! Somebody help me! Okay, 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 okay. Go! Go, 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 go! Wow! Thank you very much. Bye-bye! Thank you very much. Okay. Bye. Bye-bye! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Woo-hoo-hoo-hoo! Woo-hoo-hoo! Yeehaw! Aha! Oh! Aha! Holy moly! Come on! Oh boy! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Oh my gosh! Oh boy! Wow! Oh! Aha! Come on! Yay! Let's go! Huh? What the hell? What? Oh no! Oh man! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Ooh. Oh boy! What? No way! Oh no! Aha! Come on! Aha! Let's go! Come on! Come on! Let's go! Hey! Oh my gosh! Hooray! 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 Go, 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 go! Oh, pretty please! Oh, yeah! Oh my gosh! What? Help me! Please, help! Wow! Hey, you! Hey! Holy moly! What? No way! Oh no! Hey! Hey, what happened? Aha! Oh boy! Hello! Okay. A few moments later. Hey, you! Hey! Holy moly! Aha! Let's go! Ooh. Oh boy! Oh man! Hey! Hey! Huh? Hey, you! Aha! Holy moly! Yay! Aha! Come on! Let's go! Yeehaw! Oh boy! Oh my gosh! Wow! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Yeehaw! Hey! Aha! Woohoo! Woohoo! Oh boy! Hooray! Oh no! Hey, what happened? What? No way! Aha! Holy moly! Wow! Let's go! Yay! Oh! Aha! Woo! Woohoo! Come on! Come on! Oh boy! Wow! Hooray! Come on! Oh my gosh! Woohoo! Hooray! Woohoo! Oh my gosh! Hey! Thank you! Okay. Bye-bye! Okay, folks, here we go! Wow! Oh, pretty please! No, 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 no! Oh my God! Oh no! Uh-oh! Okay. Go!